हाँ, का समस्या है? डॉक्टर साहब, घूस दइ के भर्ती भयव है का? ई कवन बतकही हुए तोहार? हम आज तक जेकर इलाज किहन, वो लौट के वापस नाहीं आए। सभे मर गए का? नाहीं यार, यक्के दाईं ठिकाए जात है, दुबारा आवही के नाहीं परत है। एकदम झक्का हो का? अरे श्याम लाल भैया! मने देखत है सुखवा, यही खोपड़ी पर हम सेखुआ के बोटा घत ठाड़ हई, और श्याम ललवा का गोहरावत ही। हाँ, यही ठाड़ हई भौजी। हाथ हटाई ले, नाहीं तो खींच के लात मरबई तो मुँह भर माटी खाबे। बनवारी भैया, ये संघरे के छिनरी वाला सब गुण है। यही लिए तो तोहरे भौजी का कहित है कि ये सारे से दूर रहें। अरे, कवन गलत कइ दिहन हम? हमरे भौजी हुए, खाली छुएन तो है। नाहीं, भौजी हुए तोहार तो तू चाट लियो। सहिए कहेउ बनवारी भैया। अइसन है, ये आपन टंकी उठाओ और दूसरे अस्पताल में लइ जाओ। ई तो घोर बेइज्जती है बनवारी भैया। अरे, हमरे आपस में युद्ध करित है, तुमको क्या दिक्कत है? तुम अपना इलाज करो। अइसन है ना, सरकारी डॉक्टर से जबान न लड़ाए, नाहीं मुँहे में ठूस द्यबइ। तोहरे प्रेम में चला आयन है भौजी, नाहीं ई सांघर चट्टा ही मर जाए, झाँके न आई एकरे दुआरे। हम जाइत है भौजी अपने घरे। फिर तइँ हाथ लगाए, हम तोरे हाथ का कतरिन देबइ, खूंटी लइके घूमे। काव, मने कुछु नोचे लीत है का? डॉक्टर साहब, एका समझाई लियो, हाथ हटाई लेइ, नाहीं तो तोहरे अस्पताल में कतले होई। तब ना कहेउ कि पहले बतायो नाहीं। हम ऊ शेर होई, नेवता दइ के प्रहार करीत है। हटाओ हाथ, चल भाग यहाँ से। देखो भौजी, भगावत है हम्मैं। अरे डॉक्टर साहब, इतना ना हंको, देवर हुए हमरे। अरे दैया रे! मने देवर हुए तो खपड़ी पे चढ़ जाई का? तुम्हारे अंदर डॉक्टरों वाले एक भी गुण नजर नहीं आ रहे हैं। अब्बे दुई हत्थी चली ना तो सब नजर आवे लागी। इसकी बेइज्जती करने के लिए डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अब तहू निकल ले कल्ले से, नाहीं तो तोरो बेइज्जती होई। अरे यार। अरे परे ना करे, नाहीं तो खपड़ी पे मरिहउँ। अरे डॉक्टर साहब, बुरा मान गयो का? अइसन है, इलाज करे का समय आइ गए है, चल बाहरे चल। ठीक है डॉक्टर साहब, ध्यान दिहो हमरे झिनकू के अम्मा के, कौनो तकलीफ ना हुए। हाँ हाँ, ठीक है, तै चल बाहर चल। अरे मोरे अम्मा रे! डॉक्टर साहब, झिनकुआ क अम्मा रोवत चिल्लात ही, हमार करेजा फाटत है, बाहरे जाए के मन नाहीं कहत है। अरे, तो बोखार खोपड़ी पे चढ़ गए है, कौनो मामूली बोखार थोड़ी ना हुए, दिमागी बोखार होई गए इनके। तबीयत खराब ढेर है तो रोई चिल्लाई नाहीं? अरे हमरा झिनकू के बप्पा! का होई गए तुहे झिनकू क अम्मा? देखो, मरीज से दूरी बनाए रहो। डॉक्टर साहब, हम बाहरे नाहीं जाए पाइब। हमरा झिनकुआ क अम्मा रोवत ही, हमार छाती फाटत है। अइसन है, रोवत चिल्लात ही तो तहीं ठिकवाए ले। हम तो चलेन। भगवान कसम, तुम डॉक्टर नहीं, एक नंबर के कसाई हो। हम्मैं यस पता हुवत तो तोहरे हियाँ लइबे न करतेन। हाँ, तो लई जा ना। तै बाहरे जात है कि नाहीं? तुम्हारा क्यों पेट पिरा रहा है? मैं उसका आदमी हूँ, वो मेरी इकलौती मेहरारू है। मैं उसका आदमी हूँ तो तुम्हारा क्यों चोक ले रहा है? एक बात जान लिहे, अइरा गइरा डॉक्टर ना समझे, लिमिट मा बतकही किहे, नाहीं तो यक्के सिरिंज मा स्वाहा कइ देबइ। अइ झिनकू के बप्पा, चला जातेउ बाहरे। अरे मोरी मइया रे! अरे झिनकू क अम्मा, ना रोवव चिल्लाओ। अरे राम हो! रोई चिल्लाई ना तो सोहर गाई? तई चला जा यार, नाहीं तो कौनो बात होई जाई तो सगर दोष हमरे ऊपर आई। हमरे झिनकुआ के अम्मा का कुछु भई ना तो हम तुहे, तोहरे अस्पताल का बम से उड़ाई दियाब। अरे यार, बहुत बड़ा चोंगा मनई हो। कहिथे बोखार बहुत हाई होई गए है, कहिथे इलाज मा देरी होई तो बोखार खोपड़ी पे चढ़ जाई। केकरे? हमरे। बहुत बड़ा चोंगा मनई हो यार, बोखार इनके पकरे है तो केकरे खोपड़ी बोखार चढ़ी? तो हमें डॉक्टर कम, जल्लाद ज्यादा लागत हो। देखो, लिमिट मा बतकही किहो, अइरा गइरा नत्थू खइरा डॉक्टर ना समझे रहो, यक्के सुई मा स्वाहा करब। नहीं, हम खड़ा हैं तब काहे तुम्हारा इलाज करने में फट रहा है? देखो, सरकारी डॉक्टर हुई, तमीज से बात किहो। तुम यार इलाज कराने आए हो कि युद्ध करने? अरे मोरी मइया रे! देखो, धीरे धीरे बुखार और चढ़ रहा है। हमरे जाही पा कुल इलाज होई तो हम जाइत है, करो इलाज। भइया लोग, दुआ करो कि मोटकी बच जाए। कहत रहेन ना धान बैठाव। ई सुखवा सार ठेका लइ-लइ मारे है, गांव भर के मेहरारुन का गोलियाए है, चाहे बोखार परइ चाहे मर जाए, दिनक दिना बैठवावत है और दियत है 250 रुपया प्लस बासी समोसा। अगर यह भाग के पार्ट 2 देखे के हुए तो कमेंट मा लिखो पार्ट 2। तो भइया बाबू लोग, आप लोग वीडियो का लाइक करे और शेयर करब ना भूला जाई। और जे लोग गोंडा कार्टून चैनल पहली बार देखत हुआ, वो चैनल सब्सक्राइब करब ना भूला जाई। कुछ लोग के रिक्वेस्ट है कमेंट के नाव पढ़े खरती, तो लइके हाजिर हन आप लोग के कमेंट। पूजा यादव जी के कमेंट आया है, राधे श्याम त्रिपाठी जी के कमेंट आया है, फातिमा खान जी के कमेंट आया है, लालचंद मौर्या जी के कमेंट आया है, फूलचंद जी के कमेंट आया है, निशा राज जी के कमेंट आया है, सोनी खान के कमेंट आया है, सोनू कुमार जी के कमेंट आया है, मोनू श्रीवास्तव जी के कमेंट आया है, गुलाब अवस्थी जी के कमेंट आया है, सोनी खान जी के कमेंट आया है, एस के खान जी के कमेंट आया है, अनंत राम जायसवाल जी के कमेंट आया है, अर्चना उपाध्याय जी के कमेंट आया है, शिवनंदन जी के कमेंट आया है। आप लोग का कमेंट करे के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारी ऊपर वाले से यही प्रार्थना है कि आप लोग ऐसे ही हंसते और मुस्कुराते रहें और देखते रहें गोंडा कार्टून चैनल। किसी शिकायत या सुझाव के लिए कमेंट जरूर करें। आप सभी का एक बार फिर दिल की गहराइयों से धन्यवाद।